500 रुपया? अरे भैया, इतनी भयंकर घाम पड़ रही हो, ऐसा घाम में 500 रुपया में दन भर सोयाबीन काटांगा के हम? देना हो तो 700 रुपया दो, तो काटा, नहीं तो नी काटा, क्यों रे? हाँ, 700 रुपया, नी तो हम घर जाए हमारा। अरे थोड़ा रुक तो जा, चार हिस्सा बराबर होएगा, कई बचको भरेगो में से? हाँ, हाँ। अरे यार। तो जितेन भाई, खोल दो माया की मटकी को ढक्कन। अरे खोल दे। हाँ, हाँ, खोल दो, खोल दो। अरे बाप की सो, जितेन भाई। अरे कई होगो, सोना का सिक्का देख के बिजड़ा को नी। अरे 10 बज गए यार, ये मजदूर अभी तक घर में से नहीं हिट्या है, कदे पहुंचेगा ये कुआ पे? अरे जितेंद्र, अरे आओ नी यार, कदे चलोगा कुआ पे सोइन काटने? अरे हो, आ रिया है। अरे चलो दादा होन, 10 बज गई है। लो चलो। अरे कई चलो, आज इतना तमने 10 तो यहीं बजा दी कि आधी दफोर बाद खेत में पहुंचोगा, पैसा तम पूरे ही लोगा नी। अरे हाँ हाँ, चल रिया यार, ये छोरा होन राते अड़म्बम चल गया था, जैसे लेट उठिया यार ये। तो चला। हाँ चलो नी। अरे का चलो, थोड़ा रुक तो जाओ, दांतला कहाँ है तमारा, कई मुंडा से काटोगा कई सोयाबीन? अरे हाँ रे, अपन जल्दी जल्दी में दांतला भी भूल गया यार। अरविंद, दांतला लेके आ यार। हाँ, जाऊँ मैं। चलो झट, 10:30 बजने आली। अरे हाँ, चला, चला, चलो। सुनो, यो खेत काटनो तमारा सोयाबीन को, हाँ। बखेरो मत करजो। हाउ, हाउ, हाउ। अरे कई हाउ हाउ करो, मारी बात तो सुनो, मैंने तमारे घरे कई बात करी थी कि खेत में चलने का पहला अपने सोयाबीन का पैसा बढ़वाना है, पैसा तो बढ़वा लो। अरे भैया रुको, यहाँ आओ। अरे बोलो, अब कई होगो, काटो नी, 11 बजे तम खेत में आके उब्या है। अरे भैया, 11 बज गई तो कई हो गयो, अब वो तो घर है, रोटी पानी खाना में लेट भी हो जाए। और तम तो पहली बात या बताओ, पैसा कित्ता दोगा हमारे? कई पैसा? अरे पैसा जो गांव में चल रहा है, वही तो दूंगा, 500 रुपया ले लीजो और कई, एक बंदा का। 500 रुपया? अरे भैया, इतनी भयंकर घाम पड़ रही हो, ऐसा घाम में 500 रुपया में दन भर सोयाबीन काटांगा कई हम? देना हो तो 700 रुपया दो, तो काटा, नी तो नी काटा, क्यों रे? हाँ, 700 रुपया, नी तो हम घर जाए हमारा। कई, 700 रुपया नी दूंगा तो घर चल जाओगा? हाँ तो जाओ तमारा घरे, नी देनो 700 रुपया, 500 में काटनो तो काटो, जाओ अभी हाल। हाँ, मत दो 500 रुपया, चलो रे, चला घरे हाँ, अपन। चलो, चलो, चलो। और तमारी बेंडी औलाद क्या रे, रुको रे, रुको तम। अरे बेंडी औलाद होन, अबे तम घरे जा जाके सो गए सही नी, अबे कुण तमारे मजदूरी में लगाएगो? आज का 500 रुपया मिल रिया है नी, तो काट लो नी एक यार, काल का अपन पैसा खुटा के काम पे चलांगा। हाँ, तो ठीक है, चलो, चलो, ये चलो, दे। चलो, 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 चलो। हाउ भैया, मना लायो उनका, आज का हम 500 में काट लांगा नी, कां की जगा काटनो बताओ। अच्छा, मान गया 500 रुपया में। चलो ठीक है, तो काटो यहीं से। हाउ, चलो, चलो। चलो। चलो, चलो, चलो। अच्छा बेटा होन, तम म्हार से 700 रुपया मांग रहा था सोयाबीन काटने का, तम पे खेत कटवा लूं, फिर बताऊं तमारा मजा। काटो, काटो, जल्दी जल्दी। अरे काटो, काटो, जल्दी जल्दी, 11 बजे तम हले हले आया खेत में। अने क्यों भैया, कई टाइम पास करो, बैठे बैठे काटो तू तो, उकड़ो के काटे नी। अरे भैया, कटवानो है तो कटवा लो, नी तो रेन दो भले, मैं तो ऐसे ही काटूंगा। अरे अजय, काटे नी यार तू। हाँ, काट रियो है। हाँ तो उकड़ो के काट। ओए, काट जल्दी जल्दी। काट रियो, काट रियो। हाँ। और ये गोड़न मत टेको। लो चलो, आ जाओ जल्दी जल्दी। लो भैया, हमारे पाँच गिन दो यार। हाँ, 1, 2, 3, 4। ये म्हारा है। म्हारा है। अरे लड़ो मती। हाँ, मैं यहाँ काटूं। तू काट ले यहाँ। अरे। 1, 2, 3, 4। ले मोटा, यहाँ लग जा। हाँ, म्हारा ही। 1, 2, 3, 4। जितेंद्र, ये तमारा। 1, 2, 3, 4। ये थारा भैया। हाँ। और काटे चलो सरपटा सामे। उखाड़जो मती हो। हो। भाई साहब, पानी की तीस लग रही थी यार। हाँ। तमे मालूम है नी, 11 बजे आया तम। क्यों? काटे चलो, ये पी लीजो। 11 बजे आया नी, बैठ। अरे काटो। हाँ भाई साहब। चलो, मैं पानी लेके आऊँ घर से। हाँ, लाओ, लाओ। कुआ पे, जद तक तम काटो। हाँ। काटो और कई। काट रे। बैठ मत जाओ छाँव में। अरे नी भैया साहब, काटेंगा, जाओ तम जाओ। सना सन काटेंगा हम, काट रे। मैं जब तक तमारा चांस गिनूँ। काट। काटे कि नी काटे? काट रो, काट। क्यों जितेन भैया, मैं ऐसे कह रहो हूं, पानी लेब गयो जब तक थोड़ी देर छाँव में बैठ जाए अपन। अरे काट ले दादा, यो बहुत बड़ो कंजूस है। अगर अपने इन्हें छाँव में बैठा हुआ देख लिया नी तो पैसा भी नी देगो। काट, काट यार। काटो, काटो। काटो जल्दी। आओ भाई। है। अरे जितेंद्र। ओ। ओ भैया, अभी तक नी आया यार, दफोरे की टेम हो गई यार। अरे काटो चल, इतो और काटनो है बस, ओके बाद दफोरी तो करनी है अपने यार। अरे जल्दी काट दे, दफोरे को टाइम हो गयो। हाँ, काटो, काटो। चलो आ जाओ। आओ चलो। ओ भैया होन, कहाँ जा रहा? यो ले आयो पानी मैं, पी लो और लग जाओ काटने। अरे भैया, तम भी इतनी लेट पानी लेके आया, सुबह भूखा त्यासा हम जद का सोयाबीन काट रहे हैं का, अन तम अब पानी लेके आया, अब दफोरे को टाइम होगो, रोटी खाएंगा। चलो, हाँ। चलो, रोटी खाएंगा। चलो। अरे, थोड़ा डट जाओ, पहला काट तो लो, एक आध पात और लगा दो। अब नी लगे पात आज भैया, अब रोटी खाएंगा, भूख लग री। हाँ, चलो, रोटी खाएंगा। चलो, चलो। चलो। थक गया यार अरुण आज तो। अरे बाप रे। थक गया यार आज। अरे बाप की सो, यो कई, या तो मटकी है यार। अरे अजय, इनंग तो देख या कई। अरे बाप की सो, या तो मटकी है यार। अरे जितेंद्र, हाँ यार। देख नी ले। हाँ, देख लो आसपास। अपन देखां तो सही कि खोद के कई है इमे। हाँ, खोदो, खोदो, खोदो। निकालो, बाहर निकालो। अरे यार, इमे कई हो सके नी मटकी में यार? अरे, म्हारे तो असो लगे, इमे माया है यार। माया? अरे, कहीं दूरो, चढ़े दूरो। तो सही, अदरे कहीं। हम हेड रहे हैं नी। हाँ, हाँ, तू हाँ। नंग दे, कहीं कोई आ नी जाए। हाँ, तो हेडो जितेंद्र भाई, म्हारे तो असो लगे कि पहला का लोग होन कहता था नी कि माया कसी रे, माया असी रे है। देखो अपन हेड के यार। हाँ, मैंने टीवी में भी देखी थी। हाँ, हाँ, मैंने देखी थी। टीवी में असी तो रहती थी यार। लेकिन एक सेकंड। हाँ, नहीं आ रही हो। जल्दी जल्दी हेडां अपन। खोदो, खोदो, खोदो। खोदो, खोदो, खोदो। अरे जितेन भैया, माया तो है नी, मैं रखूंगा। वाह, देखी मैंने और रखेगो तू। ए में मात्र अपना दोई का हिस्सा होएगा। हाँ। वाह रे चालू होन, कई के दोई का हिस्सा होएगा। अरे दोई का हिस्सा नहीं होएगा, इमे अपने चारी का हिस्सा होएगा, पूरा गांव में कह दूंगा मैं कि तमारे माया मिली है। चुप। अच्छा, थोड़ा ले लीजो दोई, चुप रहो। हाँ, चारी का हेड, हिस्सा तो होएगा, ले। हिस्सा होएगा, चार हिस्सा। हाँ, चुप। हेड तो लेन दे पहला। हाँ, निकालो, निकालो। तू दांतला से, तू दांतला से। खोदो, थोड़ा खोदो, अगल बगल से। अरे दांतला से कई खोदे हो, मटकी फूट जाएगी, माया तो भीतरे रह जाएगी हमें। हट। दांतला से कई खोदे। हाथ लगा ले, हाथ। ओहो, माया हिट आएगी, बराबर चार हिस्सा होएगा, मजा आ जाएगा। हेडो, हेडो, हेडो। कई माया मिल गई कई? वोई म्हारा खेत की मेर पे से और चार हिस्सा होएगा? अरे हट बगल, म्हारी माया है, एक हिस्सो रहेगा बस म्हारो। अरे ऐसे कैसे होएगो एक हिस्सो? हिस्सा तो हमारा होएगा, चार हिस्सा बराबर। माया हमने देखी पहला। अरे देखी तो मैं क्या करूं, मेर में से तो खेत की म्हारा पे से हिटी नी या माया, मैं रखूंगा एके तो। अरे भैया, तम हटो यार यहाँ से, तम जद की तमारी तमारी चला रिया है, या माया हमारे मिली है तो हम ही रखांगा एके। हाँ, हाँ, हम ही रखांगा, तमारे नी देंगे भैया हिस्सो में से। हाँ यार। कई, तमी रखोगा नी माया के? हाँ, हाँ। चलो ठीक है, रख लो, पण सुनो, म्हारी एक शर्त है, आज दन भर तम सोबिन काटोगा नी, ओका पैसा नहीं दूंगा मैं। अरे हाँ, मत दीजो, हाँ, मत दीजो, भले मत दीजो। हाँ, तो जाओ, दफोरी मत करो, अभी से काटो सोबिन। पर एमे से तमारो हिस्सो नहीं दांगा हम। अरे हाँ, अरे अभी ले जाओ, जाओ, मत दीजो। हाँ, चलो। हाँ, ठीक, चलो रे। लो, ले जाओ। हाँ, ले लो, ले लो। हाँ। जाओ, काटो सोबिन। उठा। हाँ, काटे। हाँ। अबे साले। जाओ, इनी माया के खा लीजो अब। पैसा तो देना ही नहीं है तुम्हारी मजदूरी का। सुनो जितेंद्र, अब मैं बिल्कुल भी रिक्स नहीं लूमा, मैं माया का कने रूमा। कई भरोसो नहीं, कोई उठा के ले गयो तो। तम तीन ही काटो सोयाबीन। हाँ, तू असो कर, माया का कने रे, थोड़ो तो खेत बच्यो, हम ही काट देंगा। हाँ, तो काटो। काटो रे। काट। काटो, काटो। ए, काट ले पहला। क्यों जितेन भैया? हाँ। इमे से कितना सारा पैसा निकलेगा? अरे, इमे पैसा नहीं निकलेगा दादा, इमे सोना का सिक्का हिटेगा। उनके अपन बेचांगा नी तो अपना कने इतना पैसा हो जाएगा, जिंदगी भर खाएंगा तो नहीं खुटेगा। थारे की तरह तो? वाह यार। काटो, काटो, फिर खोलांगा अपन एके। हाँ, हाँ। ले, कट गो सारो खेत। अब अजय है नी, इनी मटकी को मुंडो खोल ले, अब तो सबर नी हो रही है यार। हाँ यार, खोलां? हाँ, खोलो, खोलो, हाँ खोलो। यार। बैठो नीचे। हमारी बात सुनो, गांव में कोई से नी कहनी अपने हो। अरे, कोई से नहीं कहांगा दादा, चार ही है अपन बस। हाँ। जल्दी खोल लो यार। अरे रुक तो जा, थोड़ी शांति तो रख। अरे थोड़ा रुक तो जा, चार हिस्सा बराबर होएगा, कई बचको भरेगो इमे से? हाँ, हाँ। करे यार। तो जितेन भाई, खोल दूं माया की मटकी को ढक्कन? अरे खोल दे। हाँ, हाँ, खोल दो, खोल दो। अरे बाप की सो जितेन भाई। अरे कई होगो, सोना का सिक्का देख के बिजड़ा गो ने। अरे तम देखो तो सरी। हाँ रुक जा, असी मैंने कई माया देखी है। अच्छा। अरे बाप की सो, यो कई होगो रे आज। अरे जितेन भाई, तमने तो की थी सोना का सिक्का हिटेगा, इमे से तो कागज ही कागज हिटिया। अरे हाँ रे, अपने असी कई मालूम थी कि वो पागल बना देगो अपने। अरे जितेन भाई, जब तो अपने वो पैसा भी नी देगो। अरे कहाँ से दे देगो पैसा, लालच बुरी बला है रे। अरे अजय भाई।